اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وٕنکیٚنَس پرناو بہٕ ٲٹھمہِ جمٲژ ہٕنٛدِ باپتھ کٲشِر کِتاب۔ تہٕ ٹاٹھیو گوٚبرو، تُہۍ کھُلٲیِو پنٕنۍ کٲشِر کِتاب تہٕ یُس سون أزیُک سبق چھُ، سُہ چھُ مانسر تہٕ صفہٕ نمبر چھُ گوٚبرو 56۔ مانسر، گۄڈٕ وٕچھو أسۍ گوٚبرو سر کَتھ چھِ وَنان۔ سر گٔے سۄ جاے یُس أنٛدۍ پٔکۍ آسہِ بنٛد، منٛز باغ آسہِ تَتھ آب، تہٕ تَتھ چھِ وَنان گوٚبرو أسۍ سر۔ گۄڈٕنٮ۪تھٕے وٕچھو أسۍ، یہِ گوٚو مانسر، یعنی کہِ مانسر چھِ تہٕ یہِ کَتہِ، یہِ کُس سر چھِ تہٕ کَتھ جایہِ چھِ۔ گۄڈٕنٮ۪تھٕے گوٚو گوٚبرو یہِ ژھپہِ ژھور، ژھپہِ ژھور گوٚو گوٚبرو، أسۍ یہِ چھِ ژھپہِ ژھانٛجہِ گِنٛدان أسۍ، یعنی کہِ ژورمہ ژوٗر یَتھ أسۍ وَنان، گِنٛدان ٲسۍ نہ، سُے گوٚو گوٚبرو ژھپہِ ژھور۔ اَتھ منٛز کیٛاہ چھُ گوٚبرو کران؟ اَکھ بَچہٕ چھُ روزان ژوٗرِ تہٕ بیٛاکھ، بیٚیہِ زٕ بَچہٕ چھِ تٔمِس پَتہٕ ژھانٛڈان، یا کینٛہہ بَچہٕ چھِ روزان ژوٗرِ، اَکھ بَچہٕ چھُ وۄتھان، سُہ چھُ ژھانٛڈان أمۍ لَگہِ، یعنی کہِ یُس سُہ، تہٕ سُہ گوٚو ژھپہِ ژھور، یعنی أسۍ چھِ وَنان یِمَن گوٚبرو ژھپِل ژھانٛجَن تہِ۔ پناہ گاہ، پناہ گاہ گوٚو گوٚبرو یَتھ جایہِ اِنسان روزِ، یُس جایہِ اِنسانَس پناہ دی۔ مَندور، گوٚبرو، مَندور تہِ چھُ گوٚبرو اَکھ جاے یُس اَتہِ چھِ بَناوان۔ بیٛاکھ گوٚو ہے بنٛگہٕ، ہے بنٛگہٕ کیٛاہ گوٚو؟ ہاے بنٛگ، یہِ گوٚو گوٚبرو، پَتہٕ أنٛدۍ پٔکۍ، أنٛدۍ پٔکۍ گوٚو اِرد اورٕ یورٕ، یعنی کہِ أنٛدۍ پٔکۍ پَنٕنِس۔ سٲلٲنۍ، سٲلٲنۍ گٔے یِم، سٲلٲنۍ چھِنہ یِوان یور، یِتھ پٲٹھۍ زَن دَپو بنٛگَس چھُ اَسہِ پَگاہ رَش، یعنی کہِ تِم چھِ آسان بنٛگَس آمٕتۍ کَم؟ سٲلٲنۍ، یا سٲلٲنۍ چھِ گژھان، پٔتمہِ ہیٚلہِ گٔیے ٹیوٗلِپ گارڈَن یا بیٚیہِ کُنہِ جایہِ چھِنہ، تِم چھِ گٔے گوٚبرو سٲلٲنۍ، کُنہِ تہِ جایہِ سٲلَس گژھن وٲلۍ۔ مانسر چھُ اکھ مٲرۍ موٚنٛد سر۔ دپان گوٚبرو یُس ہسا مانسر چھُ، دوٚپ یہِ ہسا چھُ اکھ مٲرۍ موٚنٛد، مٲرۍ موٚنٛد کیٛاہ گوٚو؟ خوٗبصوٗرت، اکھ خوٗبصوٗرت سر۔ جوٚمہِ شہرٕ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ مشرقس کُن 59 کلوٗمیٹر دوٗر۔ دپان جوٚمہِ پٮ۪ٹھ چھُ گوٚبرو یہِ سر مشرق سایڈٕ کٔژ کلوٗمیٹر دوٗر؟ 59 کلوٗمیٹر دوٗر۔ یہِ چھُ تھدٮ۪ن بالن ہٕنٛزِ کھۄنہِ منٛز قدرتُک اکھ شاہکار۔ دوٚپ گوٚبرو، اَتھ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ تھٔدۍ تھٔدۍ بال، منٛز باغ چھِ یہِ سر۔ یہِ ہسا چھِ قدرتن بنومُت اکھ شاہکار، اکھ خوٗبصوٗرت، اکھ کرشمہٕ۔ زیچھر چھُس 2 میٖلن تہٕ کھجر اوٚڑ میٖل۔ دوٚپ گوٚبرو، یُس یہِ مانسر چھُ، دپان یہِ چھُ زیچھرِ کِنۍ، یعنی کہِ زیوٗٹھ کوٗتاہ چھُ گوٚبرو یہِ؟ 2 میٖلن تانٮ۪تھ۔ تہٕ یُس اَمیُک کھجر چھُ گوٚبرو، سُہ چھُ دپان اوٚڑ میٖل۔ کوٗتاہ کھجر چھُ اَتھ گوٚبرو؟ اوٚڑ میٖل۔ تہٕ زیوٗٹھ کوٗتاہ چھُ یہِ؟ 2 میٖل۔ سَنیر یوٚدوَے زیادٕ چھُس نہٕ، توتہِ چھِ اَتھ منٛز بَجہِ بَجہِ گاڈٕ زَن تہِ ژھالہٕ ماران، ژھپٕل ژھارَس گِنٛدان آسان۔ دوٚپ گوٚبرو، اگر نہٕ یہِ سوٚن تیوٗتاہ زیادٕ چھُ کینٛہہ، یعنی کہِ اَتھ چھِنہٕ زیادٕ سَنیر کینٛہہ، مگر توتہِ ہسا چھِ اَتہِ کیٛاہ؟ بَجہِ بَجہِ گاڈٕ۔ کَتھ منٛز؟ اَتھ مانسَرَس منٛز۔ دوٚپ یِتھ پٲٹھۍ چھِ تِم گاڈٕ آسان، زَن چھِ آسان تِم ژھالہٕ، یعنی کہِ دَپان تِم چھِ ڈالہٕ ماران، ژھالہٕ ماران گوٚو ڈالہٕ ماران۔ تہٕ بیٚیہِ ہسا چھِ گوٚبرو یِم کران، کیٛاہ چھِ گِنٛدان؟ یِم ہسا چھِ زَن اکھ أکِس سۭتۍ ژھپل ژھانٛجَن گِنٛدان۔ یِم یعنی کہِ تٔژ گاڈٕ چھِ، یِم چھِ اورٕ یورٕ آسان گاڈٕ، یِم کیٛاہ کران؟ گِنٛدان۔ کٕس بطخ تہِ چھِ اَتھ منٛز گاہے آبہٕ پیٚٹھۍ تہٕ گاہے آبس منٛز دمُک دِوان، دمُک دِوان نظرِ گژھان۔ گوٚبرو دپان، کِس بطخ یِم چھِ، دپان، کِس بطخ تہِ ہسا چھِ اَتہِ گڑا آب پیٚٹھۍ آسان، گڑا آبس تل دُبکہٕ ماران۔ یہِ چھُ اکھ پُرسکوٗن جاے۔ دپان، یہِ ہسا چھِ اکھ واریاہ اصل جاے، سُہ جاے ییٚتہِ سکوٗن چھُ میلان۔ اَتہِ چھِ روزنہٕ خٲطرٕ واریاہ کم لرِ۔ دپان گوٚبرو، اَتھ جایہِ روزنہٕ خٲطرٕ چھِ واریاہ کم لرِ آمژٕ بناونہٕ۔ لرِ کیٛاہ گٔے گوٚبرو؟ مکان۔ وۄنۍ گوٚو، سرکار چھِ کینٛہہ ریسٹ ہاوُس تعمیٖر کرنٲومٕتۍ۔ دوٚپ، مگر وۄنۍ ہسا چھِ کرنٲومٕژ سرکارن تتہِ، کیٛاہ چھِ کرنٲومٕژ سرکارن تتہِ؟ کینٛہہ ریسٹ ہاوُس تعمیٖر، کتہِ؟ اتہِ مانسرس۔ دۄہس چھِ اتہِ سٲلٲنۍ ہٕنٛز رٔج آسان لٔجمٕژ۔ دپان گوٚبرو، دۄہس چھِ اورٕ آسان واریاہ سٲلٲنۍ ہٕنٛز رٔج، یعنی کہِ سٲلٲنۍ ہُنٛد رش آسان لوٚگمُت۔ تاہم چھِ اکثر سٲلٲنۍ دۄہ ڈلوُنُے اَتہِ نیرُن ہٮ۪وان۔ دوٚپ، مگر وۄنۍ چھِ زیادٕ پہن، تاہم چھِ اَتہِ واریاہ سٲلٲنۍ تِم، یُتھُے ہسا دۄہ چھُ یِوان لوسُن، یِم چھِ اَتہِ واپس نیران۔ سرس أنٛدۍ أنٛدۍ چھِ خۄشوٕنۍ سدا بہار کُلۍ تہٕ پوشہِ چمن۔ دوٚپ گوٚبرو، اَتھ یُس یہِ مانسر چھُ، اَتھ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ کیٛاہ کُلۍ گوٚبرو؟ سدا بہار کُلۍ۔ سدا بہار کُلۍ کیٛاہ گوٚو گوٚبرو؟ تِم کُلۍ یِم وَندٕ وہرات چھِ روزان سرسبز۔ تہٕ بیٚیہِ ہسا چھِ اَتھ أنٛدۍ أنٛدۍ پوشہِ چمن۔ نکھٕ چھُ مِنۍ مارٮ۪ن ہٕنٛز اکھ پناہ گاہ تہِ۔ دَپان أتھۍ نزدیٖک چھِ، مِنۍ مٲرۍ گٔے، یِم مِنۍ مارٮ۪ن یِم چھِ، دَپان، یِہٕنٛز کیٛاہ چھِ اَتھ پناہ گاہ تہِ اَتہِ۔ اَتھ پناہ گاہَس منٛز چھِ مور، تیٖتر تہٕ باقٕے جنگلی جانور تہِ رچھنہٕ یِوان۔ دَپان گوٚبرو اَتھ مِنۍ مارِ منٛز یُس جاے چھِ، یعنی اَتھ مِنۍ مارِ منٛز دوٚپ، اَتھ منٛز چھُ گوٚبرو کُس کُس روزان، کُس کُس جانور روزان؟ مور چھِ اَتہِ آسان، تیٖتر تہِ چھِ آسان۔ دوٚپ، بیٚیہِ ہسا چھِ باقٕے جنگلی جانور تہِ رچھنہٕ یِوان۔ سٲلٲنۍ چھِ سرُک نظارٕ وٕچھنہٕ پتہٕ ضروٗر یہِ پناہ گاہ وٕچھنہٕ گژھان۔ دوٚپ یِم گوٚبرو سٲلٲنۍ چھِ، تِم ہسا چھِ ییٚمہِ ساتہٕ یِم گژھان یہِ سر وٕچھنہِ، دوٚپ، تیٚلہِ ہسا چھِ یِم اَپٲرۍ ضروٗر یُس یہِ اَتہِ پناہ گاہ چھِ یِمن جانورن، دوٚپ، یہِ چھِ یِم ضروٗر وٕچھان، یعنی کہِ یِم جنگل، یِم جانور چھِ، یِمن چھِ یِم ضروٗر اَتہِ وٕچھان۔ مانسر، ژھٮ۪پہٕ ژھور، پناہ گاہ، مندوٗر، ہنٛگہٕ بۄگہٕ، أنٛدۍ پٔکۍ، سر۔ مانسر چھُ اکھ مٲرۍ موٚنٛد سر۔ جوٚم شہرِ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ مشرقس کُن 59 کلومیٹر دوٗر۔ یہِ چھُ تھدٮ۪ن بالن ہٕنٛزِ کھۄنہِ منٛز قدرتُک اکھ شاہکار۔ زیچھر چھُس 2 میٖلن تہٕ کھجر اوٚڑ میٖل۔ سنیر یوٚدوَے زیادٕ چھُس نہٕ، توتہِ چھِ اَتھ منٛز بجہِ بجہِ گاڈٕ زنہٕ تہِ ژھالہٕ ماران، ژھپل ژھارَس گِنٛدان آسان۔ کٕس بطخ تہِ چھِ اَتھ منٛز گاہے آبہٕ پٮ۪ٹھ تہٕ گاہے آبس منٛز ڈُبکہٕ دِوان نظرِ گژھان۔ یہِ چھُ اکھ پُرسکوٗن جاے۔ اَتہِ چھِ روزنہٕ خٲطرٕ واریاہ کم لرِ، واریاہ کم لرِ۔ وۄنۍ گوٚو سرکارن چھِ کینٛہہ ریسٹ ہاوس تعمیٖر کرنٲومٕتۍ۔ دۄہس چھِ اَتہِ سٲلٲنین ہٕنٛز رٔج آسان لٔجمٕژ، تاہم چھِ اکثر سٲلٲنۍ دۄہ ڈلوُنُے اَتہِ نیرُن ہیوان۔ سرس أنٛدۍ أنٛدۍ چھِ خۄشوٕنۍ سدا بہار کُلۍ تہٕ پوشہِ چمن۔ نکھٕ چھِ مِنۍ مارٮ۪ن ہٕنٛز اکھ پناہ گاہ تہِ۔ اَتھ پناہ گاہس منٛز چھِ مور، تیتر تہٕ باقٕے جنگلی جانور تہِ رچھنہٕ یِوان۔ سٲلٲنۍ چھِ سرُک نظارٕ وٕچھنہٕ پتہٕ ضروٗر یہِ پناہ گاہ وٕچھنہٕ گژھان۔ چلو گوٚبرو، آز گوٚو یُتُے۔ صُبحس پَکو أسۍ اَمہِ برٛونٛہہ کُن۔ بِہِو خۄدایَس حوالہٕ۔ خدا حافظ۔